Торжественная церемония пондӧтчӧ меддонасянь: велӧтіссезлӧ, воспитателлезлӧ, образованиеись быдӧс уджаліссезлӧ челядь козьналӧны музыкальнӧй козин. Ӧтлаын ныкӧт чулалісӧ быдӧс этна конкурснӧй луннэз. Велӧтісьлӧн конкурсісь участниккез мыччалісӧ тӧдӧммез, кужӧммез, профессионализм и мӧдік медбур качествоэз ассиныс удж нуӧтӧмын. Кык лун жюри видзӧтіс, синйис и донтіс конкурсанттэзлісь вын, а ӧні поздравляйтісӧ победителлезӧс, быдӧннысӧ, киннэз участвуйтісӧ вермасьӧмын. Уважаемые гости! Здравствуйте, участники 26-го муниципального конкурса «Учитель года 2017». Конкурслӧн участниккезлӧ козьналісӧ сертификаттэз и специальнӧй приззэз. Приз студенческих симпатий сетісӧ Анна Майбуровалӧ и Наталья Климовалӧ. Конкурслӧн организаторрезсянь торья приззэз козьналісӧ куимӧт номера гимназияись велӧтісьлӧ Василий Козловлӧ. Сія конкурсанттэзісь женскӧй батальонын лоис ӧтнас. Сэтшӧм жӧ торья козин сетісӧ медтом участницалӧ, кыкьямысӧт номера школаись велӧтісьлӧ Наталья Климовалӧ. Номинацияын «Учитель» Василий Козлов и Наталья Климова сідзжӧ лоисӧ призёррезӧн. Победителлезӧн залісь бӧрйисӧ уна. Номинацияын «Специалист социально-педагогического направления» победительӧн бӧрйисӧ куимӧт номера гимназияись Мария Пшенниковаӧс. «Педагог дошкольного образовательного учреждения» нима номинацияын вермис Галина Пресняченко, «Алёнушка» нима челядьсадісь воспитатель. Быдӧнныс старайтчисӧ, но судзӧтны сэтшӧм ыджыт успех некин ны коласісь эз и думайт. Если сказать легко, значит ничего не сказать. Да, было трудно. Надо было показать свой профессионализм, показать, что да, действительно, ты что-то знаешь, ты многое знаешь, ты стоишь. Ну, хорошо, что действительно такие конкурсы, они организовываются. Есть возможность показать свой педагогический, профессиональный потенциал. Я считаю, что то, что было запланировано именно на данном конкурсе, я выдала. Ну и вот результат всем моим стараниям, труду. «Учитель года 2017» конкурслӧн победительӧн номинацияын «Учитель» быдӧннысӧ вермис кыкӧт номера школаись велӧтісь. Сылӧ ёна шовкӧтіс быдӧс зал и радуйтчисӧ коллегаэз. Надежда Кривощёкова шуӧ, мый 10 год бӧрті сія вились примитіс решеннё участвуйтны вермасьӧмын. Кыдз шогмис, немымда эз сорась. Победа сійӧ быттьӧ видзчисьӧм. Я знаю, что это очень сложно. Это настоящее испытание, которое предстоит, наверное, каждому педагогу, решившемуся на такое событие. Конкурс есть конкурс. И в любом конкурсе должны быть победители. Жюри оценили, решили. Я очень рада. Я счастлива. Велӧтіссезлӧн конкурсын таво первуись участвуйтісӧ управленеццезлӧн командаэз. Победительӧн лоис «Ёлочка» нима челядьсадісь административнӧй команда. Специалисттэз куимӧн вермисӧ мыччавны конкурсын вылын результат. Командой участвовать, конечно, с одной стороны, легче, потому что здесь действует девиз «Один за всех и все за одного», а с другой стороны, конечно же, тяжелее, потому что каждый, хотя и знает свои функции, знает своё назначение, тем не менее надо показать именно ту взаимосвязь, которую хотели бы увидеть наши жюри. Конечно, это очень ответственно. Всё-таки мы представляем целое дошкольное образовательное учреждение номер 16, вот в лице заведующего, старшего воспитателя и воспитателя. Мы показали, что всё-таки командная работа, она очень важна, даже в организации работы с детьми. А я закончу. Мы очень счастливые люди, потому что мы делаем то, что любим, и любим то, что делаем. Нам повезло. Надеюсь, нашим детям тоже. Гажыс эта лунӧ эз тӧд пом. Шудаӧсь вӧлісӧ быдӧнныс, киннэз участвуйтісӧ, и нельки нія, киннэз поддерживайтісӧ. Быд школаӧ и челядьсадӧ вайӧм вермӧм лоӧ и школалӧн да детскӧй садлӧн аслас торья победаӧн. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести. Кудымкар».